Getting ready the VIP tent. There will be, and you can make yourself in there, make your way there. Anyway, all the way from Colchester. They will be coming out in Wana, wana buka, wana mata, laka tiko, laka tiko, bitalwa. Please do abide by the health and safety guidelines for the place, especially today. It's just a bit wet. No storm yet, just a bit wet. So do abide by it if you're driving, and also an eye on our kids as they are moving in and about in the areas. Let's keep an eye on our kids and also on ourselves. There's a lot of tents around. Heavens open up, make your way into these empty vans. Aduh, si Gabriel, si Sarah bertambah kalau saya kenapa. Apa sih, man? Tonton ni, man. Ai, ma mesti kau main, no? Sing kira tu matai. No, kau cukup seram, eh. Sa nomu sa je chike. Nambo, kau ngi message na, no, ke opa, ke oroli, te kama, ke rosang keitou balik me vaqo. Bangkar keitou. Nikia. Polsika dalam nikes. Karo sangge bibi dredre tiko. Ule, salty bad. Lesu tale mai, qori, lesu tale mai. Malo, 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 malo. O linesman, mata ga wale. Linesman. Levu nomu vakasama ga? Ako na. Steady, guys. No, put up. Lako, lako. 1 minute left. Extra 1 minute. Relax, relax, relax. Next, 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 next. Keep walking, keep walking, Abby, keep walking. Tasir, tasir, tasir. Domo din ikin. Ana, ana, kasarana, ale mani keitou kana sure tu ga sara ga, kuti kena tu ga. Ale mani keitou na va teko tiki na sisa. Sa tu ga, so niko iko va sabu eke Sikoteladi. Ayo bakal liru situ. Atas, atas, atas. Apa boy, lako.